Nan pơthâu kan tuam inư kan tin, sa mi sa man ta ngă ka brŭ pơkăm ta mơ kan tuam pă play, hu pơtŏ ka ngui tơnap lam pơklah ka brŭ ngă thŏng tơnă inư thŏng kan tuam urang ngă brŭ pơsah pă play pă pŭm thŏng kan tuam la wang play. Nan pơthâu yua ka kilang Nội vụ. Brŭ ta ngă hu ta ngă mơngŏ ta kai kai harang hrăt piai thăn thô 80 mơ yua kan ja thŏng hră 21 yua ki nưn hlâo pi tha ja kan tui pơthâu yua kilang Nội vụ nan brŭ ta tăng vơ̆n tuam pă play ha chăt pă tĕ tơhlâo hrơi 10 pilan 6. Tơlăm nan iêu ka tông ha ta nan brŭ kan tuam urang ngă pơthâu nŏ ta thŏng ka rơkâo rơkôn lam pơklah tơnă inư jên tai ta ngă. Phiă tơnăn tuam pă play ha chăt nan pơtŏ pơthâu kan tuam brŭ ngă tơlăm ka hrơi sŏk pian krak, jĕ ka kilang Nội vụ pơthâu ta gŏ kan ja.